Ae, eda, hadia so mimalö'ö? Ba desi meja yaŵa. Ba meja, ba meja, ba meja. Labe ba meja, ba meja, ba meja, böi sa ya, curi cabur, ada si ai. Ba, meza me, meza me, meza me. Ba fegi, ba fegi, meza me. Eh, ada uang matona, ada mioleh asai. Mo, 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 mo. Ya, kan, Tom, ya, Teh. Tahu, tahu, tahu. Mo, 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 mo. Mo, saya. Abi la fale pemalu balik. Ini, ini, ini. Ah, balik sini. Mo, mo. Aho na sa ko. Eh. Jadi na. Jadi na. Ya, ba. Baru mau suka barafana ini, ya, auto batasi. Hali mali bangun ni. Mo, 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 mo. Pas apa, apa aja itu? Dalam bukan aku, guys. Aku lu kamera saya. Oh, betul. Ae aku edo apa ini? Mahal, mahal, mahal. Yang melala. Muanuku. Muanuku, muanuku. Ngawali pasiga. Wow. Ini. Muanuku, muanuku. Oh, beri taha. Atola na ligata. Yo, aku jalan dulu. Ya, aku dah cuma rasa balalö, eh. Lah. Wah, eh. Apa ni punya? Lau. Eh, kayak ada na. Eh, sama mau di tak kamu, oh. Lau. Lau. Oh, itu my boy. Satu cara. Iya, iya, Bang. Nah, teh ini cara. Boye, boye, boye. Assalamualaikum. Aduh, le. Iya, iya. Oh, asa percaya sih. Wah, kau kena, ya, man, ya. Iya, iya. Wah, eh, mani, wah, mani. Pula mana ka? Ada acara ada sa'i. Tuh. Ya, iya. Aduh, le. Ya, iya. Wah, I love you, Kara. Aduh. Ada sembah lalu. Ada sama kami, Robi. Aku sama kami. Aduh. Ibunya. Iya, iya. Ada saudara besar. Ya, iya. Kali yo, bukan ide. Eh, mati. Eh, sakit. Nah. Ya, iya. Apa kepakinau? Ma. Ya, iya. Yo. Wah. Ya, iya. Yo. Yang dalam, eh. Yo. Ngawali pasiga. Milau bakar-bakar. Lau. Mana ini kau ni dah sana. Ya. Sofon. Yang sobat, eh. Lau. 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 Mogö ide-ide köi nono. Maha, maha. Maha. Maha, maha.